Gɔaa, ɛn gɔaa ni ɣöö bä gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ banɛ jɔl kɛ mi liŋ kɔnɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal, yɛ lɔw diaal, amäni yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔ̱kiɛn. Gɔaa jɛ ɣöö bia liŋ mi na lat kɛ commissioner bi ta̱a̱ Wuror. Ɛ ɣöö mi latdɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱, ciɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Commissioner bi ta̱a̱ Wuror, mi latdɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱, ciɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Akɛl, ɣän bä ku ben inɛ. Mi nɔŋ a di̱i̱t in a lar a jɛ ɣöö ni Wuror cieŋ mi yi ruic dee bal. Rɛy lɔɔkä mi nan kɛ liw. Mi tëëkɛ mi yi wee bɛɛkɛ bɛ lɔk bɛɛkɛ bɛ jɛ. Ciɛ kɛ ko̱r jɛ bi ti kɔn la bi ti la liŋ yɛn ɛ ca rɛy lɔɔkä ca jɛ nɔŋ ko̱r. La ka wen ɛn ɛ Kuoth a jay ni kɔ. Kɔn ciɛ nda kɔ muɔr tɔ kui̱ kɛ kä gabal tɔ kui̱ kɛ a jay ni ba wi̱i̱ kulɛ tëër bi kulɛ ben kä kɔ. Ɛ jɛn ku dho̱l nan ɛ lɛ caw ni di nan ni Wuror ri wi̱i̱ mi ci rui̱ dee bal. Ɛn bä kulɛ ben ɛnɛ. Message ɛmɛ bä wä kä ji̱ Wuror kä rɔɔdiɛn ci ma wä lɔw diaal. Bä kulɛ wä jiɛɛn yɔ bä kulɛ wä ben kä ay ɣöö jaw. Message dɔ̱ nan bä wä kä Wuror kä Gatkuɔr Gatluak. Gatkuɔr Gatluak, commissioner bi ta̱a̱ Wuror County. Gatkuɔr Gatluak yɛn i̱ tin kɔn la caap, tin kɔn la caap Wuror. Kɔn ɛ thiecni wä gaatkɛ kakä Wuror County. Puɔ̱ny gankɛ Gatkuɔr, gaatkɛ kakä Yuay. Ciɛ kakä payam ni Yuay ti diaal a kɔn, tin la payam ni Wuror. Ka thi̱n kä gaatkɛ ti nya dee thi jɛn, Gatkuɔr Gatluak. Puɔ̱nykun yɛn i̱ tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Bia ŋa̱c wä gaatkɛ Gatkuɔr Gatluak tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Akɛl. Bia wä luut ɛmɔ yɛ ŋuɛ̈n a kɔn cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn ciɛ man nyaaŋ, kɛ ciɛ lɔr jɔk, kɛ ciɛ kɛ diet. No, kɛ ciɛ mac kiɛɛr. Sorry. Kɛ ciɛ mac kiɛɛr. Yɛn gaat da̱ŋ jɔk kɛ ti̱i̱t kɔn cɛ cɔl ɛ wee yɛn cɛ yuay cɛ lath tetdädun. Hel cia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wee gaatkɛ tekɛ kɛɛl kɛ yɛ, tekɛ li̱w kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Message däm nan ɛ ka̱m ɛ yɛ yɛn ɛ yɛ ca confuse. Ɛ yɛ ca ka̱m. Yɛn gaat Wuror. Nɛy tin kɔt tin bëë tin yiëë tin da̱kɛ wa̱a̱t cikɛ muɔr kä cikɛ gabal. Ma ca liŋ thuɔ̱k gal Gatkuɔr Gatluak gua̱a̱mɛ. Ruac nan latdɛ ciɛ thuɔ̱k. Nɛy tin kɔn ɛ nyieny tin da̱kɛ wa̱a̱t kɛ ji̱ ay wëë kä rɔɔdiɛn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la la̱r nɛ rɔɔdan thuɔ̱k. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la lar nɛ thuɔ̱k mëëdan mëë kɔaŋ Nathɛr mëë kuanɛ däk. Cu ji̱ kum yɛn ji̱ kum yɛn a wiee ɛ ci ɣac ɣöö i̱ jɛn an däk dhɔr kä kɛ caap ti mac ɛn ɛ kuakiɛn. Ti cu kulɛ wä nyieny kɛ yɛ yɛn deecni wi̱i̱ ya̱r a di̱w. Cu wä wiee kɛ kui̱ ɣac ɣöö a täämɛ ci ɣac ɣöö cɛ ko̱r cɛ lɛ nyɔk kɛ tëër a la puɔ̱nydɛ la dec. Cia rɔ̱du lɛ wä nyɔk kɛ jiɛɛn lɛ yɛn caap wä yɛn kɛ nyɔk kɛ kuuth inɛ yɛ tɔ̱ ci kɛ deecni i̱ kɛ caap. Tëëkɛ cam kuk tëë cam kɔn dee cam dee duec dhuk ŋa̱c. Dhuk dee duec dee ŋa̱c ciɛ rɔ bac dee duec dee ŋa̱c. Ɣän mi nan bä la̱r yɛ kä yɛn i̱ ti kɔn la ji̱ Wuror ti la ciɛ man nyaaŋ kɛ ciɛ lɔr jɔk kɛ ciɛ mac kiɛɛr. Wuni nɛ mɛ tɛkɛ dhol kɛl mëë liŋ mi nan. Mi nan latdɛ in Gatkuɔr Gatluak wee ti yɛn kɛ yuk ɛn mi jɛn i̱ te dup i̱ jɛn i̱ bɛɛkɛ. I̱ te mɛ ciɛ kuɔl bi liŋ ɛ wen ɛnɛ i̱ te na dup i̱ te na i̱ tɛkɛ ko̱r wee i̱ tɛkɛ ko̱r. Ca rɔ̱t yɛ ri̱t i̱ lo̱k ɛ wen ɛnɛ ma ba kuɛn wun ba nööŋ ɛ kac kä jɛ. Thilɛ yuk ɛn mi te dup liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Cɛ yɛ lɛn inyɔ jiök wen ɛn ɛ tɛkɛ car mi bëë car mɔ i̱ jɛn i̱ bɛɛkɛ kɛ ɣöö ba bɛ ben dhɔran i̱ jɛn an lo̱kɛ ɛ gaar i̱ Nyirol kɛnɛ gaar i̱ Akobo ɛ kac ruac mɔ. Cɛ lɛn inyɔ kɛ luɔ̱c ɛ wen ɛn ɛ kɔn ɛ wal ɛ ba kɔn moc kɛ duel wal ba täth ba män kɔn riat ba gaat kɔn lɛl di. Ca nap inyɔ kap kä Pieri kɛnɛ Yuay kɛnɛ Nyirol ɛ kac ruac mɔ thil duel wal mi ba lat. Duel wal ni mëë dan ɛ tɛ Wuror ni ca naŋ ɛ kum ni kɛ gua̱dan Gatkuɔr Gatluak tɛ thin ma path jɛ mëë thil yɛ duel wal ni ɛ ŋa pen jɛ jam. Ko yɛn bia rɔdun luɔk rɔdun bia kɛ lɔŋ ay wem nan daran ɛ ya kac. Ɛ ŋa pen jɛ jam. Fine kä gaat mi kuak la kap kä Pieri, Pieri Wuror. Ɛŋu lo̱k kä Pieri mɔ kä Pieri payam Wuror. Mi te duel wal kä Pieri ɛŋu kulɛ jiääk thi̱n. Kä mi nan pen duel wal wen ɛn ɛ bɛ te kä Yuay puɔ̱nydɛ ɛ wä te kumɛ tɛ rɛydɛ. Kɛ guɔ̱m ca kä bɛ kumɛ ci nɛy ti kɔn la ji̱ munazamat kɔn la nuɔ̱ŋ kɛ wal ci ka beth thi̱n ɛ bikɛ nyuur marta ɛ bikɛ la nɛy ti gɔw kɛ wä la mac kɛ kuakiɛn. Kä nak kɛ caap ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ bi caap ti puɔ̱t munazamat ma guɔ̱ɔ̱r kɛ ni caap ɛ kɛn. Mi te Pieri a tɛkɛ duel wal mi la kap kɛ na thin. Bia ŋa̱c yɛn gaat kɔn ruac la gaat ciɛ man nyaaŋ. Kɛ gaat kɔn la gaat ciɛ mac kiɛɛr kɛ ciɛ lɔr jɔk ti kɔn kaŋ kɛ yɛ. Ɛ Gatkuɔr Gatluak ɛ wee mi nhɔk kɛ ni Pieri. Ɛ wee ji̱kɛ lar kɛn ɛ wee bikɛ cieŋ ala kɛn. Ci yuk yan cɛ jiɛɛn cɛ wä kɛ duel wal cɛ wä yɛl piny amɛ sɛl. Mäni yɛn bä mi wä yɛn wä beth kä ɣöö nɛnɛ kɔn bi nɛy te kɛɛl ala kumä kɛ Gatkuɔr Gatluak mi kaŋ yɛ. Thilɛ duel wal mi ba nööŋ duel wal mi tɛth thin ɔ ŋu kuɛ nyan bo̱o̱r thilɛ ɣöö duel wal mi rɛt kɛ na thin ɔ la naŋ ɛ na kä Jubä. Dee na lɔ naŋ dee na wä rɛt kä Wa̱a̱t kä ŋa̱t kä dee na wä rɛt kä Wuror. Ɛ kac. Yuk ɛn guuri ni gua̱a̱m thil kumä thin mi gua̱a̱m ci cap kulɛ puthin. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan kuɛ la guurɛ gua̱a̱m mi te kumä thin cɛ lɛ thin. Kɛl mi bia liŋ ɛ gɔaa mi ɛ yɛ ca kaŋ ɛ Gatkuɔr Gatluak. Tɛkɛ yuk ɛn mi bee mi no̱o̱ŋ kuän ɛ kac. Tɛkɛ yuk ɛn mi bee mi tɛkɛ duel wal mi bee ɛ kac. Tɛkɛ caar mi bä ɛ kac. Caar bɛɛkɛ mi dan ya lat yɛ wä pɛ buur mi no̱o̱ŋ ɛ dha̱a̱t wä mun ya gɛth ba caar tɛ thin kä yɛn wä wän. Ram mi lar jɛ wä ba wä la ni caar kac jɛ Gatkuɔr Gatluak kac kɛ ti diaal ɛ kɔn. Gatkuɔr Gatluak cu gaat nöörä cu gaat lɔɔkä cu gaat ciɛn da̱k. Gaat ciɛn da̱k cu kɛ näk kärɔɔdiɛn. Mi thi ji̱n an bä kam yɛ yɛn gaat ciɛn da̱k yɛ ca näk kärɔɔd. Barɛ ŋo̱o̱ pa̱a̱k päl ɛ ɣöö nɛnɛ lɔw. Ko̱ni ti kɔn bi nyieny kärɔɔdiɛn kɛ ni yɛn kärɔɔdun. Ɛ kumɛ mɔ dee nhɔ ɛ cie man nyaaŋ kɛnɛ cie lɔr jɔk. Kɛ cie mac kiɛɛr ɔ thilɛ cieŋ ki̱di̱t jaak thi̱n. Thilɛ gaat cieŋ liɛw da̱k thi̱n. Thilɛ bo̱o̱r da̱k thi̱n. Ɛ kumɛ mɔ dee nhɔɔk nɔnɔ mɔ dee lo̱o̱k ɔ kä lɛ dee gɔc ɔ kä dee lo̱o̱k tha̱a̱ŋ cieŋ da̱k ti kɔ̱kiɛn da̱r a kumɛ bee wi̱nit. Ɛŋu dee nhɔɔk tha̱a̱ŋ cieŋ jaak dee nhɔɔk tha̱a̱ŋ cieŋ da̱k ɔ lo̱kɛ gaat da̱k ti kɔ̱kiɛn ɔ. Kä kumä teni nɔ dee lo̱o̱k cieŋ ki̱di̱t jaak ɔ mɔ dee nhɔɔk ɔ ɛ mac kiɛɛr kɛnɛ lɔr jɔk. Ɛ lɛ kumä bä nikä. Kumä dee cieŋ ki̱di̱t jaak dee kɛ thil thi̱n dee a kumä bäni mi ɛ kumä gɔaa ŋu dee lo̱o̱k kɛn thi̱n. Kä kumä dee lo̱o̱k liɛw da̱k kɛnɛ bo̱o̱r da̱k kɛ rɛɛ da̱k gaat da̱k ni tiani diaal mɔ dee lo̱o̱k kɛn nɔ. Mɔ dee lo̱o̱k kɛn thi̱n nɔ. Kumä mi ɛ kumä gɔaa mi no̱o̱ŋ duel wal kɛ caari mi dee lo̱o̱k thi̱n ɛ kɛn ɛ lëŋu. Mi cɛ lo̱o̱k ni gɔaa kac mi na lat kɛ gat ko̱r gat luaak. Gaat da̱k yɛn. Gaat da̱k yɛn. Wuni mɛ lat kɛ gat ko̱r gat luaakɛ. Ciɛ mɛ thuɔ̱k. Gat ko̱r gat luaakɛ ciɛ da̱k cikɛ kɔŋ li̱w kɛ tuuk ɣä thiek yieth kɛ kum. Cukɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi yäŋɛ ni tha̱a̱ŋ ciɛ ni tha̱a̱ŋ lɔɔk ti kɔ̱kiɛn cikɛ ti thi̱n. Mistake ɛ dan ëë ca kɔŋ lat kɛ tuɔɔk thik. Min ku bul kɔŋ lɛ lum mäni mi ciek kɛn täämɛ. Ɛ ɣöö ci rɛy lɔɔkä mi naan cɛ dee da̱a̱k kä ci rɛy lɔɔkä mi naan cɛ dee tɛk ɛ ko̱r. Gat ko̱r gat luac ku mistake mi cu nyɔk kɛ lɛn rɛy ciɛn da̱a̱k. Ciɛn da̱a̱k cakɛ dap ala pi̱u cakɛ jɔm yiëër. Bikɛ kulɛ ben tɛɛŋ gua̱a̱k naan ala wä ŋuɔ̱t ti rɛ wä li̱w walɛ. Bakɛ nyɔk jiom yiëër ruun bikɛ gua̱a̱k mi bi nyɔk guäl thil. Thilɛ. Thilɛ jɛ. Jiök i̱ dholi wen ɛnɛ nɛy ti kɔn bi ɛ cikɛ dec ni kɛ ŋuɛ̈ni kuk la ŋuɛ̈ni dhɔaar ŋa. Gabal ka dhɔriɛn muɔr ka dhɔriɛn. Ji̱ Nyirɔl ka dhɔriɛn ji̱ Akop ka dhɔriɛn. Nɛy ti kɔn wi̱el rɛy inan in ka̱pkɛ mäc ti kɔn kɛ diaal kɛ dec ni. Mi wäkɛ kä yɛ wi̱i̱ gaat jiön ɛnɛ nɛy tin bëë i̱ kɛ dec ni ci kɛ dec ni kɛ muɔth ɛ ni̱n. Ji̱n bi wi̱c jiön i̱ gaat inɔ ti la muɔth ɛ ni̱n ti gaŋ kɛ jäpɛ dhol i̱ tɔɔna dee dhol mi ruac cɛ wek ɛn mi ba̱a̱n thok cieŋ ba̱a̱n thok cieŋ niɛn thɔŋɔ. Kɛ wen ɛnɛ ma cä liŋ wen ɛnɛ tɛ ko̱r in bä rɛɛk. Inööŋ kɛ jɛ ɛ caap ci kɛ dec ni kɛ wen wi̱n mi gaŋ ni jäpɛ ɣɔk ti kɔn kɛn gaat kɔk lɛ gaŋ thok cieŋ. Mi ci kul wek guic jɛ la̱t nan kul a la̱t dɛm in gɔaa nan kuɛl ɛ la̱t min kuɛl ɛ gaŋ in dhɔr ciɛn da̱k kä gaŋ gaat ciɛn da̱k. Kui̱ lɔ wä woc thi̱n kɛ bɛ bi li̱w kɛ ko̱r mi thiee luɔt. Bɛ bi li̱w kɛ yio̱o̱ku puɔ̱nydu ji̱n gat ko̱r gat luaak. Nɔmɔ mi cia wä guɛc ɛ da̱r la thuɔ̱k. Mi can wä guɛc kɔn ɛ nɔmɔ mi la̱t kɛ mɔ gat ko̱r gat luaak da̱r la thuɔ̱k. Gat ko̱r gat luaak tɛ ri̱n mɛ kɔŋ lar mi da̱r ni ca wä woc kɛ yɛ ciek dee minister education bok kä Jɔŋley kä Uror. Puɔ̱nydɛ commissioner. Kua kulɛ jiɔ ji̱n ci puɔ̱nydu bi jiɛɛn ci ciekdu dee kuäär duel gɔrä kä ji̱n dee a commissioner. Cuɛ na jiɔ ŋuan ciek di jiɛɛc a gɔ̱a̱r cäŋ wakä bä ɛ lɔ gua̱a̱r ɛmɛ. I̱ cäŋ wa̱a̱ ja̱a̱r rɔɔdä göök dee mi̱th rɛydiɛn dhaatu. Bia commissioner run bia naŋ. Ɛn mi da̱a̱n ka̱n yɛ piɛn gɔ̱a̱r. So riet ɛmɔ yɛn ciɛn da̱a̱k ma kuɛ̈t imɔ̱mbä. Ala ji̱n tɛkɛ puɔr jäk kɛ puɔ̱ny nath. Tɛkɛ puɔr jäk kɛ puɔ̱nydun yɛn ciɛn da̱a̱k. Kä tɛkɛ puɔr jäk kɛ puɔ̱ny lɔɔkä. Puɔ̱nydɛ jɛn ɛŋu cɛ jiɛc yɛ bɛ wä ruac. Kɛ nɛy tin kɔn ti la dee ni kɛ kä gɛ̈ɛ̈dɛ kä yuay bɛ kä jiö yɛn a banɛ nyieeny kɛ caap ti kɔn bi kuɔn kumɛ kiɛ la nyieeny ni jɛn kɛ caap cɛ nyieeny jɛn kɛ dee ni. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ dee diɛw mal mi gɔaa lɔ̱ŋ Isaac kuɔn malɛ. Tɔ nyal. La yiëëk ni jɛn kɛ caap ni wän ɛŋu cɛ yɛ ku jiök wä kumɛ nɛy ti bee ti kɛ caap kɔn yiëëk kɛ mi wi̱i̱ mɔ bla inɛ gaat ciɛ dak kɛ gaat ciɛ lɔr jɔk jaak kɛn gaat ciɛ mac kir jaak. Kɛ ciɛ man nyam di kuec kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ ca rɔ nyɔ yɔth thin. Ɛŋu mi wi̱i̱ kɛ mobla kɛ jɛ mɔ wi̱i̱ kɛ gör wä bikɛ bi li̱w kɛ tetdiɛn kɛ rɔɔdiɛn kɛ gat ciɛn dak. Kuɔ kɛn in kɔn nyieny bä kin dee in kɔn jɛl la dee in ŋa̱c ɣöö te gat ciɛn dak tekɛ rɛydiɛn du yi thiŋ wä nɛ ci ciɛ man kiɛn cikɛ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Gat mi ciek kɛn ɛmɔ mi wi̱i̱ lɔ wi̱i̱ kɛ kuɔth wi̱i̱ ciɛn dak kuɔth kɛ rɔɔdiɛn. Mal mi gɔaa lɔŋ din mal mi gɔaa. Mɛ wi̱i̱ ŋa̱t de kä kuɔth kärɔɔdiɛn wi̱i̱ ciɛn da̱k wi̱i̱ kɛ kuɔth kärɔɔdiɛn kɛ nɛy tin kɔn in bëë gaat wi̱n de in ɣac wööri kɔn in jäl te rɛydiɛn kɛ gaat ciɛn da̱k. Gaat ciɛn da̱k wi̱i̱ de cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kɛ ciɛ manikiɛn. Mal mi gɔaa lɔŋ cɔt. Mi lotdɛ rɔɔdɛ. Yɛn gat ciɛ dak diaal kɔn in tekä global kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wuror ɛ jɛn gua̱nan ti rui̱c dun tɛthin mi ti rui̱c lɔwdä kɔn mi ci mi jiäc ɛ wee tuɔɔk la wee tuɔɔk tetdädun. Mi wee yɛn ɛ wä kui̱ ɛ jɛn jiɛɛn rui̱c ɛ kä yɛn ɛmɔ dhɔrun. Yɛn ciɛ dak kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wä yɛ gaat kɔn cä bi jiön yɛ ruac gat ko̱r kɛ luaak gat ko̱r kɛ luaak thim lat yɛn ɛ jɛ. Lo ti̱i̱ kä kumɛ ti̱i̱ kä ɣac ɣöö ruacɛ kɛ gaat kɔn la muɔth ni nän pekɛ kä caap kɔn la caap. Pekɛ kä caap kɔn la caap ruacɛ kɛ kɛ. Bikɛ loc ni thuɔ̱ɔ̱c cieŋ ni gua̱a̱m bɔk thi̱n gaŋ kɛ ɣɔ̱k thi̱n kɛnɛ gaat. Ko̱ cɛ jɔɔc kä kuäär bun amä mi ruac mi naan ɣöö ɣän i̱ ba̱a̱kä ko̱ ya lar mɛn ɛ tɛkɛ ni ŋuɛ̈ni ti bi ti ba̱a̱r rɛk bɛ käp ɣän cä dee ben ko̱ ɣän gua̱a̱th ɛ nan ɛ ta̱a̱ thi̱n nan ɛ lɔ̱ŋ. Ɣän gaŋ ni jäpɛ wi̱ni mi kɛ gaat. Gat ko̱r gat luaac cuk gaat cuk moc mec kɛl yɛn ciɛ dak gat ruac ɛ kɛ. Ji̱n gat ciɛ man nyaŋ mɔ ruac ni kɛ ciɛ man nyaŋ ɛ tɛ go̱l ɛmɔ. Go̱r kuäär yɛn biɛ jiö ruac na lat kɛ gat ko̱r gat luaac ɛ kɛ. Gat ciɛ man nyaŋ kɛ wä li̱w kɛ jäp mi la näk kɛ ni run. Gat ciɛ lɔr jɔk jaak kɛ li̱w kɛ jäp mi la näk kɛ ni run. Gat ciɛ mac kiɛɛr jaak kɛ wä li̱w kɛ jäp mi la näk kɛ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö jɛn kualɛ gaŋ kɛn a kä ci bä bi li̱w gat kɛ kuän gat ko̱r gat luaak mi kuël ɛ go̱r kɛn nɛ gua̱n lendɛ ni dɔktɔr ya ga̱y kɔ. Kɛ ɣöö jɛn pay jiɛn buur ca wä moc kɛ yio̱o̱kɛ ca jiök wec go̱r ci gat cieŋ guuri ɛ kä yio̱o̱kɛ kumɛ ɣac ɣöö kumɛ ɣac ɣöö kɛ ŋa̱n ti thi̱n dɔ tɛ ja̱a̱ŋ dia̱ rɛydɛ. Cikɛ gaat lɔɔkä ti kɔn la ɣac ɣöö nan ja̱ rɛydɛ. Ti la gat ciɛn da̱k dhatu. Ti la gat gan bal ti la gat muɔr. Ci kɛn i̱ ti kɔn wi̱c yiëë kɛ kumɛ kula kumɛ kiɛ. Ciɛ mëë cikɛ li̱w palnɛ jɛ kä wa̱a̱t thil ram mi jɛ lɔcdɛ kä ni mam mi yiëë ni yɛn kä rɔɔdun kɛ kɛn gat lɔɔkä rɔ yiëë tɔ ŋuundɛ derɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn kam ni kɔn kɔn liak. Yɛn gat ko̱r gat luaak kɛn wur yɔl dak kuëëth mi cia wee guɛy kɛ kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ ciɛn dak ca rɔ̱diɛn moc kɛ pɛk cɛn diɛn cikɛ wä. Kä pal cikɛ wä kä pa jut. Cikɛ jiɛɛn kä pa jut bä ca wä nyɔr rɛt piny yi wän duk. Kän yɛn kulɛ ŋa̱c. Yɛn gat kual a gat ciɛ mac kiɛɛr kɛ gat ciɛ lɔr jɔk. Ko̱r ruac nan lat dɛn gat ko̱r gat luaak ciɛ ruac mi dee lat a commissioner mi tekɛ wec. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Raan la ji̱w ni naath ɛ wee yɛn a yɛn gaat ti wuɔc rɔɔdun a wee cɛ yɛ kul bi nyan nɛy kä mi la yɛn wee dee yɛn kɛ ko̱r yɛn kumɛ. Kuɛ yɛ la yɛn yiëëk kɛ caap ni yɛn gaat cieŋ kɛ diet kɛ gaat cieŋ lɔr jɔk ko̱r rɛɛdan ɛ wa tɛr kä gat diaŋ. Nɛy tëë cɛ nääk lɔ̱ŋ kɛ ŋa̱a̱n cikɛ yɛn. Yɛn cieŋ jaam kɛ gaat da̱k in tiani kɛ rɛɛt da̱k kɛnɛ yiöl da̱k. Kɛ liɛw da̱k. Cikɛ yɛn tëë cɛ nääk. Kä nɛy tëë kɔn ɛ wanä kä yio̱t mëëdan yɛn ciɛ mac kiɛɛr kɛ ŋa̱a̱n nɛy tëë kɔn ɛ wɛnä cikɛ yɛn mëë la gat ruec duel tɔc bupä mëëdan. Kɛ kui̱dun kä ɣöö yɛn da̱k ɛ yio̱t nɛy tëë kɔn ɛ wä li̱w ɛlɔ̱ŋ cikɛ yɛn. Kä jam tëë nak kɛ nak kä yio̱t kɛn tëë nak kɛ nak tëë nak kɛ yɛ gat diaŋ kɛn tëë nak kɛ yɛ kä yio̱t. Cikɛ bi wä witness. Kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ kɛn jäl kɛɛl gat ko̱r gat luaak. Bia ben kui̱ yɛ walɛ bia bi lar ɛ wen ɛnɛ bia bi yiëëk yɛn kärɔɔdun yɛn ciɛn da̱k kärɔɔdun. Gat da̱k in tian diaal kɔn bikɛ yo̱o̱ ja̱l kɛɛl kɛ gatkiɛn. Bi cieŋ ti di̱t jaat kɔn ci biɛt kɛ piëër ba rɔ̱diɛn nyɔk ɛ mat thi̱n. Bia yiëëk kärɔɔdun yɛn ciɛn da̱k. Do you think wek wi̱c yɛn ɛ bɛ gap wal jek ɛn muɔ̱ɔ̱n. Kɛ yɛn la ca̱r ɛmɛ na̱n. Yɛn caap, yɛn gaat ciɛ lɔr jɔk tin kɔn tin te kä, yɛn gaat ciɛ lɔr jɔk kä gaat ciɛ mac kiɛɛr. A wä ni kä nɛy tin kɔkiɛn a kɔn ciɛ man nyaŋ ni kɔn tin te kä obsidian kiɛ ɛn guanan ti thin ci te rɛy lɔkä. Please ruac ni kɛ caap kun. Ruac a gaat kun. Ba dhɔr wun no̱o̱ŋ riɛm mi ci bi thuɔ̱k. Kuɔn ini kɔn wee te gat ciɛ da̱k rɛy diɛn. Dee ini kɔn wä te la jiek a yo̱o̱. Ɛŋu ci kum wi̱c naan nɔmɔ ci wi̱c yiëë la kɛn. Wa mop la ini caap wi̱c a yiëë kɛ kɔrɔm. Pay kɛ li̱w kä gat diaŋ ni wan ɛmɛ kɛ caap ciɛ kɔn dee la caap ci jaak. Li̱w kɛ kä yio̱t run pay wä ti. Li̱w kɛ kä pa luɔny. Li̱w kɛ kä pa jur. Ma dee bi ŋɔak walɛ mɔ kä ci gaat muɔɔrkun tëë diaal ɛ kɔn ɛ cikɛ li̱w yɛn ɛ kɛɛl kɛ märian ni kän yɛn män kiɛn lɔ luäŋ kɛ däp gaat. Kä walɛ bi gat ko̱r gat luaac ɛ bä kaŋ inɛ nɛ kɔn inɛ iti cikɛ iba bi dän ni dhɔran ikɛ wen ɛnɛ lo̱k kɛ wä bi dhɔran gɔaa. Ɛn dhɔr cɛ kɔŋ lat igat ko̱r gat luaac ni mɛ ŋot kumɛ gɔy ba kulɛ bi dän i̱. Kä mɛ yak yar ja̱a̱ŋ mɛ nan mɛ bɔk rɛydɛ. Kä mi kuël wi̱i̱ kɛ duel wal lat ma ka̱a̱ŋ a yɛ kɛ jɛ mɔ. Duel wal ma mi kuël te kä pier ci ɣöö ji̱ pier ma lo̱k kɛ kumɛ kɛn ci män ɛ dhɔma ci ɣöö thi̱n ci caap ci ɣöö thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱ wi̱i̱ a ɣöö kɔn ca ŋɔak kuäk kɛ kɛn. Ca kuak kuäk ni ɛn dee ni kɔn ɛ ya käp kɛn kä wat ka tëëkä. Thil ram ɛ ya nääk kɛn. Ji̱ buɔ̱n ikiɛn ɛ kɔn bɛ ka̱n kɛ cɔk ka tëëkä ya naŋ duel wal kɛn. Gua̱n nan te ca ji̱ buɔ̱n ikiɛn naŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä kum mi ɛ wec kä gaat ma bɛ puɔt kɛ liw bɛ jiɛɛn. Bi cap diaal bi jiɛɛn kɛ kua cap kuakä to rise. Nakä kɛ kɛn kä kuakä rɛp kä lɛl kɛ kɛ di nakä ŋuɛ̈tni. Bi nɛy diaal luaar rɔ di bar dämä ni dhämä dee ji̱ wi̱i̱ ɛn dee ka buɔ̱t di bi bi nyuur wi̱i̱. Kac mi kuɛl a kac yɛ ji̱ wi̱i̱ ɛn ni kɛn ɛ bɔkɛ. Ji̱ wi̱i̱ ɛn ni mɛ di yɛn ŋäc ruac nɛ yɛ kuän mɛ nakä ruac. Kuän cɛ ya naŋ kä pul cuɔl bɛ naŋ kä pieri bɛ naŋ kä pathai. Cɛ mɛ naŋ kä yuay tɔn ka yɛn an dee yɛn kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ruac na la dɛŋ gat ko̱r gat luaak ɛ kac. Kuɛl a naŋ ni jɛ kä area ni tin kɔn tin ni ɣac wöö thi̱n rɛy ciɛnda. Nɛmɛ ciɛ mi lɛ nɛy diaal a go̱r. Nɛmɛ cɛ nɛy diaal go̱r. Kuɔ̱ŋ ko̱r mi cɛ wee bɛɛkɛ bɛ ben tɔ wa̱a̱l mi gua̱c. Mi cɛ wee bɛɛkɛ bɛ ben kɛɛl in bia kulɛ ŋa̱c bia ŋa̱c wen ɛnɛ. Ji̱n mac kir jakɛ lɔr jɔk jakɛ ciɛ man nyaŋ kun kɔn ciɛ dee mëë yiëë kɛ gat da̱ŋ tian kɛn muɔr kɛ gat bal näbä cɛ dee tuɔɔk. Nɔmɔ go̱r yɛn wee bi dhɔr in la dhɔr gat ni da̱ŋ diɔk tɔ dhɔr gat lat rɛw da̱a̱ da̱a̱. Dee yiëë kɛ nɛy tɔ. Wä yɛn gaat ti innocent ti thil mi ŋa̱ckɛ kɛn bi gat ko̱r gat luaak wä cuɔ̱ŋ nhiamdun. Jiö yɛn wee inshallah tetdädun ɛ walɛ. Mi ti kɔn yio̱w ti kɔn la cam mɛ ti la käm cɛ kä kam yɛ. Tëë wee mi yio̱wkɛ tëë wee nɔŋ bo̱o̱r kä riɛk ga̱a̱c cɛ kä kam yɛ. A kɛn cɛ kä kam yɛ. Tekɛ kɛ ŋumɛ cikɛ yiëëkɛ kɛn la dee ini mɔ ji̱ ɣac ɣöö ca kɛ ɣeer ɛ caap kä nyi rɔl a ɣeer ɛ caap kä a kuɔpɛ a kɛ jiɔk a yɛn a kuɛ cuɔ̱ŋ a la dee ini tɛ̈r a ko̱run la yɛn. Cikɛ wä la kɛn ram mi muɔth thi̱n mi ci rɔɔdɛ ku ya̱r rɛydiɛn mi wëë wänä jɛn bäth kɛ wen ɛnɛ ma cɛ jiɛ wä bɛ ko̱r tɛɛr a la dee. Ɛ tuɛ tëëdi mɔ dee diee nɛ te kä yuay ɛ kuɛ tëëdi mɔ cɛ ko̱r tɛɛr mɔ wëë mɔ blac ni cap. Ciɛ mac kiɛɛr kɛnɛ cap ciɛ lɔr jɔk. Kɛ ciɛ man nyaŋ mi nyuɔth jɛ wen ɛnɛ yɛn panykun ɛ yɛ ca kaŋ. Car a kaŋ kɛ yɛ mɔ ɛ kac. Car ni car wä dee nɛn wɛ kä Western Bahr el Ghazal wɛ kä Bahr el Ghazal cɛ ni cop tɛk mi lat kɛ thi̱n. Central Equatoria in thil yier kä thil ŋu ca ni la. Puɔ̱ny rɛ Jubɛ dhatu rɛ Jubɛ mi kula rɛ Jubɛ cia liŋ tɛk kɛ dhɔl lɔt tɛk kɛ cari. Wä na cuk ni thöri käli cia liŋ wä ca la. Ba wä la ni wuröör. Ma kä ya ka̱ny ni mɔ gat kuer gat luaak. Puɔ̱ny Jubɛ ca la bi ɣeni kiɛn kɔn gɛ̈r kɛ rɛy tuɔɔr. Ani dhɔl lɔt dee dan ɛ law kɛ bi ciir mäni mi yɛn te mi ka̱n ni moc kɛ dhɔl lɔt dee kiɛn. Ba wä la ni jɛn walɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn puɔ̱nydɛ wuröör ba wä la. Mi can wee guic kɔn ni ba wä la ni wuröör ma ka̱a̱ŋ ɛ yɛ mɔ. Ɣän ɛ jɛn ɛnan ɛ kualɛ go̱o̱ri jɛ ɛn wen ɛnɛ. Yɛn gaat cie man nyaŋ kɛ gaat cie lɔr jɔk kɛ gaat cie mac kiɛ tin kɔn ɛ la intellectual ni kɔn ti gua̱th in ti gööl. Ka̱c ɛ thi̱n ka̱cni ti ka̱c kɛ gat kuer gat luaak ti tin ka̱a̱ŋ ɛn ɛ dhɔl tin kɔn ɛ kua jäbɛl ɛ gaŋ ɛ kɛn. Tin däk ɛ ni unity lɔɔkä kä däk ɛ unity ciɛn da̱k. Gat ɛ a ci tuɔɔk kɛ kɛn ka̱a̱ŋ ɛn ɛ kɛ kɛ nɛy ti thil mi ŋa̱c kɛ kɛn. Cäŋ ni ɣän biɛl mi cikɛ yiëëk kɛ na run cä kɛ dee bɛn. Kɛ kɛn thil mi ŋa̱c kɛ kɛ kɛn kɛ muɔth ni in kɛ kɛn laar kɛn ɛ jiɛc kɛ ni rɛ cieŋ. Wun di jiɛc raan ni rɛ cieŋ. Ɛŋu mi ŋäc yɛ kä ti kɔn la̱t kɛ rɛɛk kä guic ni wä mi ca la̱r a commissioner i̱ tuɔ̱k a wen ɛnɛ bi wä tekɛ car mi bi ben kä bi wä tekɛ yuyan mi no̱o̱ŋ kuän kä bi wä tekɛ duel wal. Duel walɛ känɛ la ni mëë, duel wal ni mëë cup ni mëë lat kɛ mal kɛ tuël ni kɛ ti̱i̱n ɛŋu känɛ kɛ tɛth. Mɛ dee kɛ bi lat ɛ walɛ kɛ wen ɛnɛ gam naath. Mal mi gɔaa nyi bol pi̱i̱ tɛth mal ɛ piɛɛr. Ɛŋu mɛ dee kɛ jakä wen ɛnɛ dee kɛ bi lat ɛ walɛ jɛn kuali go̱o̱r yɛ mɔ ya jama yɛn gaat kɔn la gaat. A ciɛ lɔr jɔk kɛnɛ gaat ciɛ mac kiɛɛr kɛ ciɛ man nyaŋ tɛ gua̱th ti gööl. Kɛ ɣöö ruacɛ kɛ gaat go̱o̱r kɛn kua̱r bi nam ni kɔn bia tal puɔ̱n kiɛn dhil jek bia kɛ yɔt kɛ bia kɛ jiom lat kɛ gat ko̱r kɛ luaak ɛ kac. Nɛy ti kɔn nyieny kɛ kɛ dieyni bi ta̱a̱ ɣa̱c ɣöö kä bia lat kɛ ɣöö thilɛ muɔ̱thɔn mi dee BM duey. Thilɛ muɔ̱thɔn mi dee dhuk duey. Thilɛ muɔ̱th ni aŋa̱t kɔn cäŋ mɔ wa duey ŋa̱c kɛ duey mäcni. Mäc ti kɔn dua̱ckɛ kɛ ma dua̱ckɛ kɛ ŋa̱t kɛ dua̱ckɛ kɛ computer. BM nan dua̱ckɛ kɛ computer. Dhuk nan dua̱ckɛ kɛ nimrat. Ŋa̱t kɛ mäcni diaal kɔr ba in kɔn cikɛ mäc ti dua̱ckɛ ciek kɛ tuɛl kɛnɛ kilɛŋ kɛ PK. Ti dɔ̱ŋ dee gat kɔn kɛ jiɛ wal dee kɛ duey. Nɛy ti kɔn dua̱ckɛ nɛy ti ca wä ŋi̱eec. Cäŋ ni ji̱n dee mi ka̱n ji̱ ŋi̱eec. Ciɛ dee mɛ duey mac. Mi ka̱n ji̱ wä ŋi̱eec kɛ jɛ ba ji̱ naŋ kä training dɛ. A ba ji̱ wä ŋi̱eec kɛ dua̱ckɛ jɛ nɛ kä la̱w kɛ dec kɛ nɛ kä ka̱m kɛ jɛ raan nɛ kä lɛl jɛ nɛ. Ku mac raan jiac jɛ nhial ba yuat piny. Bɛ rɔ wi̱l inɛ nɛ puɔ̱nydɛ. Kä ɣöö duec i̱ tëëkɛ kɛ ca̱p mi ba kulɛ guic bi kul duec jɛ dee muɔth ni jiök ni kɛ wanɛ nyieny kɛ na dee kɛ naŋ kɛn. Min kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö ɛ kac bia la̱r kä ga̱r ɛ ɣöö nɛ mɛ lat kɛ gat ko̱r gat luaakɛ. Ɛ kac thil mi la puɔth in. Ay ɣöö mi juuc ɛ kɛ rɛy lɔɔkä thil mi go̱o̱r muɔth ni lɔɔkä. Gat kuɔr gat luaak mi juɔc kɛ jɛ kɛn ɛ kumä dɛ kä yuac kɔr rɔɔdun mathin ɛ kä yiëëth ala kumä ni. Cia nop diɛn liŋ bä kɛn muɔth kɛn ji̱ ay wee wen ɛn ɛ yɛn i̱ ti kɔn ɛ te kä ti te rɛy cieŋ kä yuɛɛ wuɔyɛ rɔɔdun kä headquarter. Wuɔyɛ rɔɔdun anɛ yiëëth ala kɔn ala deeni kɛn ɛ yiëëth tɔ rɔɔdɛ ka muɔth ni. Kɛl bä kam yɛ ji̱n kuɔr bi nam mi ruac mi nan ala ki̱t yɛn ki̱t yɛn lia̱a̱. Kä gaatkun tin ba lɔ naŋ ɛ jɛ bɛ thok cieŋ. Kuɔ̱ŋ ko̱ri bi wee bi bɛ tɛɛr bi ko̱ri mi bɛ lɔ ben jɔw ba gaatkun lɔ naŋ. Ba kɔ lor aŋa. Kä mäc ti kɔn in tekɛ ɣac ɣöö ti kɔn in kulɛ te di bab inan ci kɛn kɔn la gaŋ kɛn yɛn mi ci jɛ bɛ ben kä mi la tekɛ kum la gaŋ kä yɛ. Gat ko̱r kɛ lual a kämɛ kä yɛ kɛn dee yɛ kuɛl kam yɛ pan tɔ kɛn nɛ walɛ cɛ ŋun kä wen ɛn ɛ wiaa na rot ŋun rɔ yɛn ciɛn da̱k ci yɛ lɔw. Ŋu kɛn kä mɛ kam yɛn wen kɛ wä gaŋ rɔɔdun kɛ jäbu. Kɛn jäbu la muɔcɛ dee jɛ nɛɛkiɛn. Bikɛ ben ba yɛ bi nääk kɛn kä cɛ dee cɛ kä mi yɛ bɛ jok ya gaŋ gaat kɔn kɛ jäbu. Why? Dee kɛ nyun te ciɛn daa dun te lɔk mɛ. Mɛ nääk kä mɛ gaatkun dee kɔn min ba kam yɛ. Gaatkun dee kɔn te ca näk kä wi̱i̱ mi la cual i̱ Gat Diaŋ. Kɛ gaat tëë kɔn tëë ca nä kä yiëë. Ji̱n kuɔr bi nam naan ruac. Yɛn ni gaat in diaal kɔn i̱ cuŋ wuni mi wam mac dun wä yɛn wä luɔ̱c ni ti kɔn. Dee in in kɔn wä yiëë kä rɔɔdiɛn. Wuni ba ilor kɛ tiɛt de ko̱r in ɛn tɛrɛ kä wa ɛ kɛn. Ram mi wä dɔwdɛ wä luɔ̱c yɛ wee wä luɔ̱c yɛ la yɛn kä rɔɔdun. Kä lukɛ ni lia̱a̱ gaankun dee kɔn gaan muɔɔrkun dee kɔn. Wun bi rɛ bi riɛk ri raan jɛ muɔ̱ɔ̱n lɔɔk mɛnɛ.